Nao yu save luk mifala i stap long mekem olsem wanem long oli rus long bambu. Bambu hemi wan traditional cooking pot blong yumi. Bifo we ol apu oli stap mekem garen, oli go long bus we oli no gat, i no gat long aean oli kam, oli yusum bambu from hemi material, samting we oli stap yusum. Iven taem oli go long garen, oli wantem mekem kakae, evri samting blong kakae i stap long garen finis. Tingting blong oli mekem blong ol yangfala tede blong luksave se bifo ol apu oli rus long bambu. Mo kakae blong bambu hemi save stap long 2, 3, 4 dei olsem. Sapos we yu kukum kakae blong yu insaed long bambu, bae yu save putum i stap antap long ples blong faea. Tumoro, afta tumoro yu save, yu openem be hemi stil oraet. So wei we mifala i mekem, oli skrasem laplap long han blong natangura. Oli karem lif blong natangura we hemia we i no, lif blong natangura we hemi yang lif. Mo yu pusum insaed long bambu, den yu putum laplap long hem. Go finis yu satem. Taem yu save putum aelan kabis o wanem i blokem. Blong putum long faea yu mas stat rusum en, sori, yu mas stat rusum long en blong bambu. Yu no rusum stamba blong bambu from sapos yu rusum long stamba blong bambu bae evri kakae ia oli kamaot. So yu rusum en blong bambu fastaem blong i blokem maot blong bambu, den yu stap long tantanem long bodi blong bambu. Taem we i stap long tan, karemaot lif we i blokem maot blong hem, yu pulum lif blong natangura mo kakae i kamaot. Save putum long lif laplap o wanem, mo yu melkem wetem drae milk. Den yu kakae. Hemi wan kakae we yu save mekem kwiktaem nomo. Sapos yu stap mekem ti long moning, yu save skrasem mo yu putum long faea. Taem ti i redi yu kakae hot kakae wantaem we yu. So mi, oli stap yusum bifo. Mi, mi bin stap yusum taem afta mi kambak long Santo mi mekem. From mi luk long Santo, mi luk long Santo nao mi askem. Ale jif blong smol aelan long Araki i talem long mi se, i stap wajem mi se hu nao bae i kakae kakae ia? Be taem mi stikim olsem mi pulum be mi luk hem i longfala. Talem se blong yu nao. Mi kambak mi mekem. Be hemi wan samting blong mekem ol pikinini blong mifala oli save from tede oli yusum oel, yusum ol sospen blong kuk. Be oli neva yusum hemia. Ating hemi wan janis we olgeta blong museum we cultural center oli stap blong mekem, olsem tawi i stap wetem mifala. Mekem se oli stap talem se wanem taep blong kakae nao yumi stap yusum bifo. Yumi mas mekem blong pikinini blong yumi oli save. That is why oli mekem se kakae blong rus long bambu hemi wan. Lukluk long tradisional fasin blong bifo mo naoia, ting se hemia we oli stap pikimap naoia hemi wan gud samting from i no yusum ol samting blong waetman. Yusum ol samting we yumi gat nomo we i stap long garen blong yumi long bus, yu go yu pikimap, yu kam yu yusum. Mo wei we yu mekem, yu kakae mo yu harem tes blong hem i no olsem hemia blong waetman. I gud yumi mekem samting ya long taem ya blong ol pikinini blong yumi, from yumi gat smol olfala nomo oli stap. Fulap oli ded finis. Sapos yumi no, yumi let, bambae yumi no save karem advaes blong olgeta. So mekem se smol we oli stap ya, oli tokbaot long miting gogo finis se yumi mas mekem olgeta yangfala blong mifala i gud blong oli stap lesen gud long lukluk wei we hao oli stap long mekem ol tradisional fasin blong kakae blong oli stap karem blong bae olsem wan stadi long olgeta, ol lesen we olgeta oli save stap long yusum long taem we long fiuja blong olgeta. Be bae oli save wanem, olsem wanem blong mekem. From olsem we mifala naoia mifala i miks, plante woman difren aelan oli kam. Bambae i gud blong oli mas tijim ol pikinini blong olgeta taem oli kam wan ples blong luksave se no, hemi nao kaen fasin we ol apu oli stap mekem bifo.